Doo nú mi ɖo Sedómɔgbɛ sín agbasá. Nɔví súnnu, nɔví nyɔ́nu e nɔ ɖótó mǐ kabǐ e nɔ kpɔ́n mǐ ɖo gɔnu mǐtɔn jí lɛ́ɛ é, nǔwiwa mǐtɔn 10gɔ́ ɔ́ ɖíe. È nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Mawule Ajavún. Xó tɛ́ jí ná ɖɔ xó dó wɛ mǐ ka ɖe égbé? Égbé ɔ́, mǐ ná kɛ nu dó étɛ́ wɛ ka nyí Wɛn Ɖagbe ɔ́. Mɛsɛ́dó Pɔ́lu, é wɛ kɛ nu dó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn jí ɖo Hlɔ̌ma lɛ́ɛ sín wěma ta 1 xamɛ tɔn 16gɔ́ ɔ́ mɛ. Ɖěe é tínmɛ gbɔn é ɖíe. É ɖɔ Wɛn Ɖagbe ɔ́, xúxlɔ́n e jí wɛ Mawu nɔ gbɔn, bó nɔ́ dó hwlɛ́n mɛ e ɖi nǔ n'i lɛ́ɛ é gán é wɛ. Nǔ ɖo mɔ̌, bɔ mǐ ná kɛ nu dó Wɛn Ɖagbe wú ɔ́, é ɖo nyǐ wɛ ɖɔ jí hǔn wɛn ɖě lɛ́ vɔ́ tíin bó nyí wɛn nyanya. A ɖo xwé gbe xwíí bɔ mɛvívɛ́ná towe, è wá dó wɛn we bó ɖɔ jí ɖé alitawovi ɖé jɛ dó jǐ tɔn, wɛn nyanya lɛ́ɛ nɛ́. È wá ɖɔ nú we bó ɖɔ mɛvívɛ́ná towe ɖé tíin bɔ é jɛ ayǐ vam bó kú, wɛn nyanya lɛ́ɛ nɛ́. Wɛn ɖagbe lɛ́ɛ mɛ ɔ́, a yi agbahwlɛ́nhwlɛ́n ɖé, bɔ è ɖɔ nú we bó ɖɔ jí ɖé émí yi kpɔ́n, è tɛ́ wěma ɔ́ din, mɛ e din lɛ́ɛ sín wěma ɔ́, nyǐkɔ hwi tɔn wɛ ɖo nukɔn tɔ́ntlɔ́n gbɔn. Bɔ mɛ e ka ɖo nukɔn tɔ́ntlɔ́n gbɔn nɛ́ é ɔ́, éyɛ́, ajɔ éyɛ́ tɔn lɛ́ vɔ́ gbɔn vo nú mɛ ɖě lɛ́ɛ bǐ tɔn. Má nyí wɛn ɖagbe kɛ́ɖɛ́ nɛ́ ǎ é? Asi towe xwe vǐ ji gbé, bɔ dotóo lɛ́ɛ bǐ ko ɖɔ jí ɖé zɛ wɛ è ná zɛ, távo ta jɛ́n é ná yi bɔ è ná zɛ, dě tɔn jɛ́n è ná bló, bɔ gbe e gbe é ka xwe vǐ ɔ́ ji gbé ɔ́, é ka yi ji vǐ ɔ́ waa. Wɛn énɛ́ din ɔ́, è sì ɖɔ wɛn nyanya nɛ́ a? Éǒ, wɛn ɖagbe nɛ́. Lo ɔ́, wɛn ɖagbe ka ɖo wɛn ɖagbe mɛ sín. Wɛn Ɖagbe e xó ɖɔ wɛ mǐ ɖe ɖo fí bɔ é nyí Mawuxówéma ɔ́ mɛ tɔn é ɔ́, Wɛn Ɖagbe énɛ́ ɔ́, é wɛ mǐ ná gbajɛ mɛ kpɛɖé. Hwenu e gbɛtɔ́ lɛ́ɛ yě wa nǔ sɔ́ nyi do gúdo ɔ́, mɛɖaxó mǐtɔn Avɔ Ato e mi, é ko kɛ nu dó wǎn yíyí Mawu tɔn wú. Bɔ sín hwenu e gbɛtɔ́ jɛ ayǐ é wɛ é ko bló tuto ée mɛ wɛ é ná gbɔn, lobo ná lɛ́ vɔ́ dɔn gbɛtɔ́ ɖó wǔ, bó ná dɔn gbɛtɔ́ sín ayǐjijɛ tɔn mɛ é ɔ́, é ko bló tuto mɔ̌hunkɔtɔn. Bɔ có tito énɛ́ ɔ́ ná wá ɔ́, ali ɖé ali ɖé wɛ è gbɔn; wǔvɛ́ wǔvɛ́ ɖé wɛ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ mɔ ɖo wasɔ́nyido sín ali jí. Nǎ dó mɔ hwlɛngán ɖo wasɔ́nyido sín ali jí ɔ́, ɖo sɛ́n ɔ́ hwenu ɔ́, a nǎ xɔ gbɔ̌, kabí a nǎ xɔ ahwannɛ́. Nǔ e vɔ̌sánú-xwlémawutɔ́ lɛ́ɛ ɖɔ nú we wɛ a nǎ bló. Nǔ nɛ́ lɛ́ɛ ɖěbǔ e gbɛtɔ́ bló lɛ́ɛ é ɔ́, bɔ é nyí vɔ̌sísá sín nǔ é ɔ́, é hun xomɛ nú Mawu ǎ. Bɔ nǔ e ná hun xomɛ nú Mawu ɔ́, Mawu ɖésú wá sɔ́ sɛ́ dó. É wɛ nyí vǐ tɔn ɖokpó géé ɔ́, bɔ vǐ ɖokpónɔ tɔn énɛ́ ɔ́, é wá húzú vɔ̌sánú, bó lɛ́ vɔ́ nyí vɔ̌sátɔ́. Nɛ̌ wɛ nǔ ɔ́ jɛ gbɔn? É yí agbaza gbɛtɔ́ tɔn, bɔ è ji i gbɔn nyɔ̌nu alɔjí ɔ́ sín xomɛ. Ée è ji gbɔn nyɔ̌nu alɔjí ɔ́ sín xomɛ é ɔ́, é wá yí tɛn e mɛ nyi kpó hwi kpó mǐ jɛ xá ɖó wasɔ́nyido, hwɛhuhu mǐtɔn tamɛ ɔ́, tɛn e mɛ mǐ ɖó ná nɔ ɖo kú sín ali jí, ɖo atín ɔ́ jí bɔ è nǎ hu mǐ é ɔ́, é wá yi tɛn mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́ mɛ, bó kú, bɔ è ɖi. Azǎn atɔngɔ́ ɔ́ gbe ɔ́, é fɔ́n sín kú kpó hlɔ̌nhlɔ́n kpó; nǔ e ɖó è te ɖo kú é ɖě ɖe ǎ. Bɔ bɛ́ sín hwenɛ́nu, é kpa acɛ nú kú bó kpa acɛ nú gbɛ. Bɔ nǔ énɛ́ ɔ́, Mawuxówéma ɔ́ ɖésú ɖe kúnnu ná bó ɖɔ jí: Vɔ̌sísá énɛ́ ɔ́ hun xomɛ nú Mawu tlala. Bɔ mɛ ɖěbǔ e yí vɔ̌sísá mɔ̌hunkɔtɔn, bó dó yí ɖɔ émí lɛ́ɛ tamɛ wɛ, wasɔ́nyido émítɔn lɛ́ɛ tamɛ wɛ Jezu ɔ́ kú dó é ɔ́, Mawu ná kɛ alɔ we bó ná yí i. Bɔ ali énɛ́ ɔ́ nu ɔ́, Mawu ko wa fɛ́nú nú mǐdɛɛ lɛ́ɛ, é nyí hlɔ̌nhlɔ́n mǐtɔn wɛ zɔ́n ǎ, bɔ mǐ wá mɔ mǐɖée ɖo Mawu ɔ́ mɛ ǎ. Fɛ́nú e é wa nú mǐ é wɛ nyí ɖɔ jí: hwe ɖé e mǐ se wɛn énɛ́ ɔ́ bó yí, bó ɖi é ɔ́, é kɛ alɔ we bó yí mǐ. Ɖěe é kɛ alɔ we bó yí mǐ é ɔ́, é lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú mǐ ɖɔ jí: mɛ e ɖo xó élɔ́ lɛ́ɛ se wɛ égbé, wɛn élɔ́ e nyí Wɛn Ɖagbe bɔ mǐ ɖo tíntínmɛ é ɔ́, mi mɛ e ɖo tó ɖó mǐ wɛ égbé, bɔ é xo ayixa mitɔn é ɔ́, bɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, ayixa mitɔn ɔ́ mi jó dó ná, bó ɖi nǔ ná é ɔ́, bónú un xo ɖɛ élɔ́ hǔn, mi ɖo tó ɖó mì wɛ, mi ná ɖɔ: Aklúnɔ Jezu, un tunwun ɖɔ jí hwɛhutɔ́ wɛ un nyí, bɔ un ka se xó towe, bó ɖi nǔ ná ɖɔ hwɛ ce lɛ́ɛ sín tamɛ é wɛ a kú dó. Nɔví tóɖómǐtɔ́ lɛ́ɛ, bónú ɖě ɖo mi mɛ, mi mɛ e ɖo mǐ kpɔ́n wɛ din lɛ́ɛ é, ká mi mɛ e ɖo tó ɖó mǐ wɛ din lɛ́ɛ é, mɛ ɖé ɖo mi mɛ bɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, ɖɛ énɛ́ nyɔ́ nukún tɔn mɛ, bɔ é ɖésú ma gbe ɖo ayixa tɔn mɛ mɔ̌ nǔgbó hǔn, hǔn mi gbɔ bónú mǐ ní xo ɖɛ ɔ́ ɖó kpɔ́. Mi ná ɖɔ: Mawu mavɔ mavɔ, un tunwun ɖɔ hwɛhutɔ́ wɛ un nyí, bó jɛ xá kú nǔgbó. Ée un ka se azɔ̌ ɖě e a wa ɖó hwɛ ce lɛ́ɛ sín tamɛ, bó sɛ́ vǐ towe ɖokpó géé ɔ́ sɔ́ sɛ́ dó, bɔ é wá kú ɖo satín ɔ́ jí nú hwɛ ce lɛ́ɛ é ɔ́, un ɖi nǔ ná, bó tunwun ɖɔ nyɛ sín tamɛ wɛ é kú dó, hwɛ ce lɛ́ɛ tamɛ wɛ é kú dó, bɔ un sɔ́ gbɛ ce jó nú we. Kɛnklɛ́n, wlǎn mì dó vǐ towe lɛ́ɛ sín nyǐkɔ mɛ; fí e vǐ towe lɛ́ɛ sín nyǐkɔ ɖe ɔ́, wlǎn mì dó fínɛ́, xa mì dó vǐ towe lɛ́ɛ mɛ. Nɔví súnnu, nɔví nyɔ́nu e xo ɖɛ mɔ̌hunkɔtɔn xá mì lɛ́ɛ é, ajǎ hla wɛ xwe gbě, bó yi kpé agbanlín. Nǔ nyɔ́ nú mɛ ɖě sɔ́ hú mɔ̌ ǎ. Nǔ nyɔ́ nú mɛ ɖě sɔ́ hú gǎn ɖɔ jí è mɔ Jezu ée kpa acɛ nú gbɛ, bó kpa acɛ nú kú é ɔ́, è mɔ ɛ ǎ. Hǔn é víví nú mǐ tlala, bɔ mǐ sɔ́ alɔ we bó dó yí mi ɖo hɛ̌nnu e nyí Mawu ví lɛ́ɛ é tɔn mɛ. Hǔn mi bo kú abɔ, bónú é ní yi hweɖévonu. É ná cɛ́ nú mi, é ná cɛ́ nú tóɖómɛ mitɔn.